ماشاءاللہ، ایہہ خوبصورت بنگلہ، بہت ہی خوبصورت پیلس۔ آزاد کشمیر نی سبھاں سوں بڑیاں کوٹھیاں وچوں ایک کوٹھی۔ اس کوٹھی لوک بڑے بڑے دوروں تکنے سا اچھنے۔ اس کوٹھی نا ایہہ آخنے کہ اس نے وچ ہیلی کاپٹر بھی لینڈ ہوئی جانا ہے۔ اتھا تاں کافی زیادہ رش ہے، پتہ لگنا پورے گاؤں کی مدعو انہاں کیتا۔ گڈیاں ہی گڈیاں اور موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل۔ عوام واسطے ماشاءاللہ تکا بوٹی بھی تیار ہوئی رہی ہے۔ نال چپس بھی۔ ایہہ 2 من صرف تکا بوٹی ہے۔ جی، جی۔ چھاورا چان گیا جی۔ نمکین چاول ہے تے بوٹیاں ہی ہیں، دیسی چوزے نیاں۔ تکا بوٹی نال ہی چپس۔ واہ، ماشاءاللہ۔ یہ پارٹی کیسی نی سی ہے؟ پتریا انگلینڈ جائی رہے سی۔ اچھا، پتریے نے انگلینڈ جانے کی خوشی چ۔ ہاں۔ بالکل جی۔ لاسٹ ملاقات کری رہے پاپے نال، انہاں کرسن اللہ حافظ، کیونکہ پاپے ہوراں اج آخری دیہاڑا پاکستان وچ۔ چلو، آئے ہو ساڑے کول۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ نی تے حاضر ہوئے آں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اس ویلے اساں آئی گئے آں اپنے گرائیں نی گلی وچ۔ شام نے ٹائم نا اے فائدہ ہے کہ پوری گلی وچ ہونی ہے چھاں، کیونکہ بوٹے سائیڈاں پر لگے ہوئے، مکان وغیرہ، تے اتھا رہنی ہے چھاں۔ اگر بندہ اتھا کھٹ ڈائی کننا نا تاں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ اتھا اتنی آمد و رفت ہے کونی ہے، سنگل ہی گڈی جانی ہے، او وی ذاتی اپنی۔ باقی ماشاءاللہ اتھوں منگلا ڈیم نا ویو بہت ہی خوبصورت نظر آئی رہیا۔ ڈیم وی ادھ نیچا پہنچی آیا، کھیتاں وچ گائیاں لگیاں ہویاں، چرا کری رہیاں۔ اور باقی ساڑے گرائیں نی کیا ہی بات ہے۔ اس نا ویو ہمیشہ ہی ہمیشہ اتھوں خوبصورت نظر اچھنا اور ہر ایک کہار کہریا ہوا نظر اچھنا۔ تے باقی ساڑا موٹر سائیکل آئی گیا باہر، پر اس نی صحت خراب ہوئی ہوئی ہے، اس کی نزلہ زکام ہویا ہوا۔ ہن پتہ نہیں اساں کی ادھر کھڑنا یا نہیں کھڑنا۔ شہزادے، اساں کی جلسو ہے؟ موٹر سائیکل راضی ہے جی؟ بولنا کونی، تے اس نا مطلب ہے کہ موٹر سائیکل راضی ہے کھڑنے واسطے اساں کی۔ ہیں؟ یہ واقعی زمان چوک ہے۔ بندہ اتھا نہ ہونے نے برابر، اس تو زیادہ ساڑے خادم آباد بازار رش ہونا ہے۔ اکا دکا اتھا بندہ ہے، او وی نہ ہونے وچ۔ اتھا اساں کی کوئی رش نظر آئی رہیا، او وی سوانی سپر سٹور نی وجہ سوں۔ عوام اتھا گئی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ اج انہاں پاکستان وچ لاسٹ دیہاڑا ہے۔ او اتھوں کھڑی رہے چاکلیٹاں، کرسپس، کپڑے تے جتیاں۔ اس بندے نیاں لتاں قبرا ہی لگیاں ہویاں، پھر وی اس بندے کی آرام کونی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ صحت ٹھیک ہوئی ہے؟ الحمدللہ، بہتر ہے، کافی سارا، کافی سارا بہتر۔ لتاں تساں نیاں قبرا وچ ہیاں۔ جی، جی۔ تے پھر وی تساں کی آرام کونی ہے۔ سر، آرام کس طرح ہے؟ کجھ ایسا پہیناں پراواں نا خصوصی خلوص ہونا، پیار ہونا کہ انہاں کی ریفیوز بندہ نہیں کری سکنا۔ ہن جتھا اساں جائی رہے، میں سپیشل تساں کی بلایا کہ راشد صاحب چلو جلنے آں، دو پائیاں، تے انہاں آخیا وی سی کہ جناب، تساں جی دوست ہونا سا کالا ساولا جیا، جناب کالا ہے نا، ایک بار میں بڑا کھلکھلایا۔ اچھا۔ میں راشد شبیر ہاں؟ بالکل، بالکل، انہاں کی لازمی آنا۔ میں ٹھیک ہے سرکار، ساں پیغام میں دئی اڑساں۔ تے اساں نے پائی اے جے پائی ہے جناب، اساں نے پیارے انکل ہے چوہدری عارف صاحب بڈار سرکھی۔ تے بڈار آلے ویسے وی لو کرنے سارے۔ تے انہاں 2 مہینے کے انہاں ماڑا نمبر لوڑنے سے، بڑے مشکل نال لبھا نے۔ تے انہاں رابطہ کیتا تے انہاں آخیا کہ عثمان، میں سارے لگی، انہاں آخیا بالکل لگی، اساں پتہ، پر اساں کل جانا تے لازمی ملاقات کرنی۔ تے اچھا، میں ٹھیک ہے سرکار، میں آئی جساں، کوئی ٹینشن پریشانی نہیں ہے۔ اس نا مطلب کھانے والے سین ہے، تساں پھر تاں ریڈی ہو۔ او ظاہر۔ کھانا پیا ہویا تاں عثمان تاں۔ نالو نال ہی ہے نا۔ اے اتھے ہی جاساں جتھا او کوٹھی ہے؟ آ، بس کوٹھی نے کول کولے آں۔ کول کولے آں۔ کول کولے آں، کولے۔ اج دور جلے او۔ ہاں۔ ڈڈیال نا آخری سرا۔ ہاں، ڈڈیال نا آخری کونا ہی سمجھے بڈار ہے۔ باقی کھانے پینے نیاں چیزاں تو پیاں ہویاں، ادھر اساں چیک کری رہے ہاں۔ بسکٹ وی پیا جی، اے کوئی خاص ورائٹی ہے، جمعہ تیل ہے، سریاں تیل ہے۔ اے سریاں تیل ہے سر جی، اے تے کوئی بالاں شالاں، مسے نہاتا تیار ہویا، تے مسے لایا سرا کی۔ تے گوڈیاں نی مالش کرانے ہوسن؟ اے گوڈیاں نی مالش، ٹکور کرنا، مالش نہیں ٹکور ہے۔ او ریت شیت ہے جی، مطلب گرم۔ کھانے نے سین ہون تاں عثمان نا رہنا ہی نہیں۔ کھنڈی بھی لگا جاسی یار۔ کھنڈی۔ کھنڈی اس رکھی وی آ کول۔ ہاں، تاں ماڑا جڑا ہن ولاگ ہے نا، او راشد صاحب اپنا وی کور کرسن تے نا ماڑا وی کور کرسن، ڈبل ہوسی۔ اے کس طرح ہوسی؟ دوئے برا سو، ظاہر گل ہے۔ ہن میں سمجھ آئی، میں سدیا کیاں؟ اے اس ماڑی نہیں سدیا، اے اس طرح ولاگ نا کور کرانا، اس ماڑی سدیا۔ اے تو زیادتی ہے۔ میں دوئے کم کرساں نا۔ اپنا کرساں، تواڑا کور کرساں۔ دوئے نے چلی جاسی۔ ہوئی جاسی۔ دوئے نے کور ہوئی جاسی۔ پھر اس نا مطلب ہے، اساں کوئی تساں نا کھانا پیسی آ تو فری ہوسی ہے۔ جی؟ ذرا ڈبل کم ہوسی آ، ڈبل کھانا ہوسی آ تو فری ہوسی نا۔ انشاءاللہ وسیع اہتمام ماشاءاللہ ماڑے پرا اتھا کیتا سرکھی وچ۔ گڈی ریڈی ہوئی گئی ہے۔ عثمان بھی کھنڈی کنی تے آئی گیا باہر۔ اے ہن چائی تے بہالنا پیسی، آپو بئی جاسو؟ بئی جاساں، بئی جاساں۔ پکی گل ہے یا دو بندے سداں؟ نہ، نہ، بئی جاساں۔ یا بکلین منگوانی پیسی؟ بکلین وہ اچھی ہے، صحت اچھی ہے۔ چلو۔ چلو، بہوو۔ اساں بھی بہنے گڈی وچ، کھولنے آں دروازے، کرنے آں سفر اگلا۔ شارٹ جا ساں کی سرکھی نا ٹور دس۔ راشد صاحب اس لیے فون میں دئی اڑیا کہ میں اتھے بیٹھا واں۔ تے جناب سکول آ گورنمنٹ بوائز ہائی سکول سرکھی۔ تے تکو نا عوام والی بال شال کھیلنے، بنو سرکھی نا سکول تکی کنو۔ تے ہن اساں پہنچی آئے راشد صاحب کہیں نی باڑی۔ کہیں نی باڑی؟ ہاں، کہیں نی باڑی اس کی ہے جناب بازار سرکھی۔ اساں سرکھی بازار ہی آخنے۔ ہاں، اے اساں جڑا اس نا ناں کہیں نی باڑی ہے۔ تے ماشاءاللہ اتھا پٹرول پمپ ہے جناب، اے اٹک پمپ۔ اتھوں جناب جائی رہے آں ماشاءاللہ تے کسے کی نا بازار سرکھی سو نظر پے گی۔ اتھوں آ بڈار چوک آئی گیا تے مسجد کولوں نیچے سجے آ جی جناب۔ ہاں جناب، اتھوں رائٹ ہونے آں تے انشاءاللہ جلنے آں۔ بڈار روڈا وچ ساڑا سفر جاری ہے۔ ادھروں اساں جائی سکنے آں تھلا رجولی۔ اساں جانا ہے بڈار، تاں اساں جاساں اس روڈا پر۔ اے نال ہی بن ہے، تاریخی بن ہے، بہت ہی پرانی بن ہے۔ نال ہی ہے قبرستان۔ ساڑی دعا ہے اس قبرستان جتنے مدفون نے، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس میں شفاعت نصیب فرمائے۔ باقی اساں اگے جائی رہے ہاں، روڈ بہت ہی زیادہ خراب ہے، کھڈے اس وچ بڑے۔ اے ہے کہ اس وچ کھادا پیتا جڑا ہویا نا، وہ سارا ہضم ہوئی جانا۔ ہضم ہوئی جانا۔ اور کھانے نی ضرورت ہی نہیں پینی۔ ضرورت ہی نہیں پینی، بالکل ہی یہ گل ہے۔ کیا ہے عثمان صاحب، کتنے سال ہوئی گئے اساں اس روڈے کی بنتی ہوئے؟ ایہہ کافی سارا پرانی سڑک ہے۔ اس روڈے کی کھڈے ہی نظر آئی رہے، ہور کوئی چیز نظر تک نہیں آئی رہی ہے۔ چلو، کوئی نہیں، خیر، بنی جاسی کدرے انشاءاللہ۔ اور اگلے 5 سالاں میں بھی بنی ہی جائے۔ ہاں، انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ اساں رٹے نے کہ موقع دین تے انشاءاللہ بنوائی دیساں۔ انشاءاللہ، ہاں، انشاءاللہ۔ موقع دیو نے ایک واری ہے۔ راستے ساڑی بریک لگی ہے۔ ماشاءاللہ، ویو بہت ہی پیارا لگا، تاں اساں جانیاں جانیاں ساں کی ایہہ وی چیک کرانا۔ او پار ساں کی علاقہ نظر آئی رہیا ہوسی، او ہے تھلا رجولی۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ نیچا ایک کار، اوپر ہے دربار۔ تاں باقی اساں اگے جانا، اس واسطے اساں کی جانا پیسی ادھر پار۔ پار ساں کی سکول وی نظر آئی رہیا ہوسی، بڈار پرائمری سکول ہے۔ اس توں اگے اساں کی بہت ہی ماشاءاللہ پیارا علاقہ نظر آئی رہیا ہوسی، اے ٹھارہ کٹھار نا علاقہ ہے، تاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ جتنا پیارا اس نا ناں ہے، اس توں کہیں خوبصورت اے علاقہ ہے۔ باقی دوبارہ گڈی چ بہنے آں، اپنا سفر دوبارہ شروع کرنے آں۔ اساں پہنچی آئے آں بڈار۔ تاں اتھاں نی خوبصورتی چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ویو ہے۔ پار دریائے جہلم ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی اور باقی اے پار، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو۔ اے دکھ بوسٹر وی لگا نیٹ پوائنٹ آلیاں نا، اے پورے علاقے ایریا کی اتھے سروس دئی رہے۔ او نیچے بڈار آلیاں نی کوٹھی ساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت بنگلہ، بہت ہی خوبصورت پیلس۔ ماشاءاللہ اس طرح ساں ویو چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت کوٹھی۔ آزاد کشمیر نی سبھاں سوں بڑیاں کوٹھیاں چوں ایک کوٹھی۔ اس کوٹھی لوک بڑے بڑے دوروں تکنے سا اچھنے۔ اس کوٹھی نا اے آخنے کہ اس نے وچ ہیلی کاپٹر وی لینڈ ہوئی جانا ہے۔ اتھوں اساں اپر جائی رہے آں۔ او پار ویو چیک کرو جی، پیارا ویو۔ اے ہن اساں پتہ وی کوئی نہیں کیہڑا علاقہ ہے، رٹا ہی لگنا اساں کی۔ او پار، پار۔ ہاں، پار رٹا ہے ساڑا۔ پار رٹا ہے۔ اتھا سارا نرا جنگل ہے۔ جنگلے وچ کوئی شیر نہ نکلی اچھے۔ ہاں، ہوئی سکنا کوئی بڑی شیر نہ ہویا تے گدڑ تاں ہوسی نا کوئی۔ ہاں، گدڑ نمبر 2 ہے۔ اساں پارٹی والے گھر پہنچی آئے آں۔ اتھا تاں کافی زیادہ رش ہے۔ پتہ لگنا پورے گاؤں کی مدعو انہاں کیتا ہے۔ گڈیاں ہی گڈیاں اور موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل۔ عثمان آئی گیا کھنڈی سوں بغیر، اللہ ہن خیر ہی کرے، چانا نہ پئی جائے۔ پتہ لگنا لیٹ ہی آں۔ پاپا ہور آئی گئے۔ گلے ملسن، کسے ملسن۔ ملاقاتاں جی، ملاقاتاں۔ سناؤ، لیٹ تاں نہ ہوئی گئے تھوڑے جے؟ تھوڑے جے ہوئی گئے آں۔ چلو کوئی نہیں۔ ہاں۔ اتنی معافی ہے۔ ٹھیک ہو؟ ہاں۔ صحت ٹھیک؟ ہور ہے؟ سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ بس ٹھیک ٹھاک۔ ہاں، ہمیشہ لیٹ کرانے ہو۔ کیہ کریے؟ نکیاں موٹیاں شہراں چ اے معاملات لگے رہنے ہیں۔ عوام آئی ہوئی ہے، عوام کافی ساری ہے۔ فائنلی اساں آ گئے آں جی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ عوام علاقہ آئی چکی ہے، گیدرنگ اکٹھی ہونی پئی ہے، ماشاءاللہ۔ نال ہی نال معاملات چیک کرانے ہیں۔ عوام علاقہ ساری آئی گئی ہے۔ بڑے دوروں گیدرنگ اتھا اکٹھی ہوئی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سارے؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ عوام تاں بڑے بڑے دوروں آئی ہے اس پارٹی پر۔ عوام واسطے ماشاءاللہ تکا بوٹی وی تیار ہوئی رہی ہے۔ نال چپس وی۔ چپس وی۔ مشہور اور معروف۔ کیہڑا ٹینٹ سروس ہے؟ راول ٹینٹ سروس سرکھی۔ سرکھی سوں چاچا ہور آئے، انہاں ٹینٹ سروس ہے راول۔ تکا بوٹی تے تیار ہوئی رہی ہے، نال ہی عوام واسطے چپس وی تیار ہوئی رہے، گرمو گرم، تازے، فریش، مکمل کھانا ہے۔ ماشاءاللہ چاچا، میں اساں رونقاں لائی اڑیاں ہیاں۔ عوام واسطے اتھے سپیشل اسے ویلے دستی تکے تیار ہوئی رہے۔ عوام کھاسی ہے تے چاچے ہوراں کی یاد رکھسی ہے۔ چاچا، تو 55 ایک سال ہے۔ صرف تکا بوٹی بنانیاں؟ تکا بوٹی مکمل۔ صرف تکا بوٹی بنانے، ہور کچھ نہ بنانے؟ اور مکمل کھانا ہوٹلنگ۔ ہوٹلنگ نا۔ اچھا۔ کڑاہی گوشت، کڑاہی مرغ، فش تکا، فش فرائی۔ مین کہ آل راؤنڈر ہو ساں۔ آل راؤنڈر۔ اے وی آل راؤنڈر ہے۔ جی، اے بھی آل راؤنڈر۔ اج ساں چپساں وچ چھوڑیا ہویا انہاں کی۔ او اے نال، میرے نال نا۔ اچھا، سو سربراہی کری رہے؟ ہاں، اے مکمل۔ یا سو انہاں نی سربراہی کری رہے ہو؟ کوئی مسئلہ نہیں، اس کو ساری سربراہی ہے۔ اج کتنیاں بندیاں نا آرڈر ہے؟ ایہہ تقریباً ہے کوئی 150 نا۔ 150 بندے نا، مطلب کہ یا بندہ ہور ایسی ہے؟ ہاں، انشاءاللہ۔ تاں کتنا مال تیار ہوئی گیا، کتنا کڑے گیا؟ مال تاں 1.5 ایک من تیار ہوئی گیا، اور کوئی 20 ایک سیر ہور ہوسی۔ ایہہ 2 من صرف تکا بوٹی ہے؟ جی، جی۔ باقی چپس تاں ہور کھانا الگ ہے۔ زیادہ۔ ساڑی نظر تکے سی اگے نہیں جانی پئی تاں کیا کراں۔ چاچا جی، تساں اتھے ہی لالاں سٹوائی ہوئی ہیں، تکا بوٹی بڑی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری رنگت ہے اور تازے تازے۔ اساں دا سواد وی ایسی ہے، باقی چاچا ہور چپس وی کڈھی رہے۔ اسی کی وی پلیٹاں ہی بائی رہے، ٹرے ہی بائی رہے۔ اے بس ہن نرا لگے ہوئے۔ ہور کتنی دیر ہے چاچا؟ بس ریڈی ہے۔ اساں مسواک ماری کے نا۔ چاوڑا چاون گیا جی۔ نمکین چاول ہے تے بوٹیاں ہیاں، دیسی چوزے نیاں، کالا مرغا، اس نیاں بوٹیاں ہیاں۔ ایہہ او گل ہے۔ تے گوشت کس نا آ؟ اچھا، مرغے نا۔ نال ہی مٹھے چاول، ہر کلر نا چاول تساں کی اتھا نظر ایسی ہے، مربہ، کشتے، ساوگی، کھوپا، ہر ایک چیز اتھے وی ہے۔ نانا جی ناصر صاحب جناب، مشہور بندے۔ مشہور ہے۔ منشی صاحب۔ جساں وی سوچ ہووے تاں انہاں کی آرڈر دیو یار۔ انہاں کی آرڈر دینا ہووے، پکانے والا چودھری ہے، او جہانگیر۔ سپیشل بندے۔ سپیشل بندہ جی، نیک صاحب او تے ہے۔ انہاں ملاقات ہوئی گئی ہے۔ اے نیک ہور جناب۔ اچھا، اے نیک ہور ہے۔ ماشاءاللہ جی۔ اے گوشت ہے؟ جی ہاں۔ کالا بکرا سی، چٹا بکرا سی، دوئے مکس ہوئے وے۔ اے بھننے پئے ہوسن، دیگاں وچ بھننے پئے ہوسن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بابا جی کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ چنگی صحت بنائی ہوئی اساں۔ بس کیا کریے، کام ہی ہے جے آتا ہے۔ مہاڑے خیالے تساں اج چاچو رائے تکے کھانے ہوئے۔ پھر کتھا بچن ہونا؟ کم کاج کیسا؟ ماشاءاللہ جی، بڑا کھانے تو کھا لے۔ انہاں نا اچھا جناب کاروبار آ، تے بڑی صحیح چیزاں دینے پئے۔ ماشاءاللہ جناب، انہاں نا جڑے بزرگ اے، انہاں وی چنگی سروس کیتی، تے اگوں اے وی چنگا سروس کرنے پئے۔ ماشاءاللہ، اساں چیک کری رہے آں۔ بڑا زبردست۔ انہاں بہت ہی پیارا سسٹم ہے، پسند ہے، باقی کھاساں تاں۔ انہاں کی اساں آخنے آں۔ انہاں ہی آواز مارنے ہو۔ آواز مارنے آں، پچھنے وی کوئی نہیں جے کہہ کرسو، دئی جانے بس۔ 24 گھنٹے آ۔ دستی پہنچنے، دستی پہنچنے یا سارے حال پہنچنے؟ دستی، کوئی گھاٹا بادھا ماتم ہے، کوئی بھی گل ہے، دستی۔ ماشاءاللہ جی، اسانیاں تو نظراں اتھوں ہی نہیں چان ہونیاں پیاں۔ چاچے نیاں لانیاں تساں چیک کرو جی۔ او لو جی، ٹرے تیار ہو گیا ایک۔ اور بوٹیاں گیاں جی۔ ایک ٹرے تیار ہو گیا، دوسرا ٹرے ہن تیار ہو گیا۔ چاچے نیاں تساں صرف بوٹیاں لانیاں تکو ہے۔ گرما گرم تکے نارمل بندہ لائی وی نہیں سکنا۔ اس واسطے وی سپیشل بندہ چاہینا، ماہر بندہ چاہینا۔ فیر او تکے لائی سکنا، تو ویسے تکے لینے وی نہیں ہے۔ ویری گڈ ہو گیا جی، تکہ بوٹی نال ہی چپس۔ واہ، ماشاءاللہ۔ دوسرا ٹرے۔ ماشاءاللہ۔ ٹیبلاں پر سرو کری رہے، عوام انتظار کری رہی ہے کہ اساں انہاں کی انجوائے کرنا۔ عوام ہن ساری بہی رہی ہے، انہاں واسطے کھانے انہاں نے سامنے رکھی ہوئے ہیں۔ تکہ بوٹی وی آئی گئی، چپس وی آئی گیا، گوشت وی آئی گیا، منڈے وی آئی گیا، سلاد وغیرہ ایوری تھنگ آئی گئی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اج ماشاءاللہ تساں نے گھر پارٹی ہے۔ ہاں جی، بڑی زبردست، ماشاءاللہ جی۔ کھانے تک کے تو اتھا ہی میرا دل خوش ہوئی گیا، جسلے کھاساں تو اس ویلے تو ملوک دل خوش ہوئی جاسی ہے۔ ہاں جی۔ تو باقی پارٹی کس نی سی ہے؟ اے بھائی، پتریا انگلینڈ جائی رہیا سی۔ اچھا، پتریے نے انگلینڈ جانے نی خوشی چ۔ ہاں، بالکل جی۔ ہاں۔ فرسٹ ٹائم جائی رہے کہ آ واپس جائی رہے؟ واپس جائی رہے۔ تو کیسا لگا پاکستان؟ بس ٹھیک ٹھاک۔ بس اپنے بندے ملی جانے۔ سارے بھیناں بھرا فیملی ملی گئی جناب، فرسٹ کلاس جناب۔ ملاقات کرنے سے، چلو ملاقات ہوئی گئی ہے۔ جی۔ باقی ہن پتہ نہیں کدوں مڑسن، اس گلا نا کوئی پتہ نہیں۔ کوئی پتہ نہیں ہونا جناب۔ جی بالکل۔ باقی ماشاءاللہ ملاقات کری تے اچھا لگا۔ انشاءاللہ۔ ویڈیو بنانیاں بنانیاں عثمان صاحب نی انرجی ڈاؤن ہوئی گئی سی۔ انہاں انرجی ڈرنک دتا ہے عثمان ہوراں کی۔ انرجی ڈرنک۔ پیو، انرجی پوری کرو۔ تکے تو بعد ہی کھاسو۔ بعد دتا انرجی ایسے کھاساں۔ اے انرجی پی تے تساں تکے کھانے دل ہی نہ کرے۔ عثمان صاحب ہوراں کی انہاں دتا ہے، تو اساں کی دتا ہے، تے باقی اساں انرجی ڈرنک پینے تے اپنی انرجی پوری کرنے ہیں۔ پھر اس تو بعد تکیاں نی خیر کونی ہے۔ ٹھیک ہو، ٹھیک ہو۔ ٹھیک ہو، ٹھیک۔ عثمان صاحب، شکایتاں وی شروع ہوئی گئیاں۔ ساڑی نکی نی ویڈیو کیوں نہیں بنائی ہے؟ ویڈیو بناتا ہوں، بڑا پتر ہے، بڑا شہزادہ ہے۔ کیا ناں ہے؟ What's your name? ہیں؟ Alinda? ماشاءاللہ، پیارا ناں ہے جی۔ How was your holiday? You miss Pakistan? First time you came or before you came Pakistan? First time. First time you came. Hello. ہیلو۔ ماشاءاللہ، کوئی پاپا نال بیٹھے تے عوام اس طرح جناب فوڈ انجوائے کرنی پئی۔ ماشاءاللہ، مبروک ہے۔ اللہ خوش رکھے۔ You watch my video? Which video you like? السلام علیکم۔ او، سیدھے، سیدھے ہو گئے، ہاں؟ اچھا ہو رہا، اچھا ہو رہا۔ اور پورے علاقے کی خبر ہو جانی۔ All of them. What, start, intro? السلام علیکم۔ You like this one? Oh, good. اس میں بچے نا، بچے ماشاءاللہ کیوٹ ہونے، اللہ خوش رکھے نے۔ کافی اساں انتظار کیتا سی، بل مارنے ساں، پاپے ہوراں کی محسوس ہوئی گیا، انہاں پیٹے پیراں تے درد، تے کچھ کی نہیں چھویا۔ عثمان صاحب نے تو شروع ہی کری کیتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، ہاں۔ کیسا ٹیسٹ ہے؟ بہتر۔ چاچا سپیشلسٹ ہے تکیاں نے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اساں نی پسندیدہ بوٹی اے آلی ہے، ماسا آلی۔ Which boti you like? This one. ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ پسند آئی ہے اساں کی، چٹنی آ گئی ہے۔ اے چیزاں چٹنی نال مزہ کرنیاں، تو ویسے کھان کونی ہونیاں۔ لاسٹ ملاقات کری رہے پاپے نال، ہن کرسن اللہ حافظ، کیونکہ پاپے نا اج آخری دیہاڑا ہے پاکستان وچ۔ چلو، آئے ہو ساڈے کول۔ اساں کھانا کھادا ہے، کھانے کی انجوائے کیتا ہے، تو ہن اساں آئی گئے آں چھتا پر۔ ماشاءاللہ، تساں پورے علاقے نا ویو کری سکنے ہو۔ اے پار تساں کی علاقہ جا نظر آئی رہیا، اے ہے ڈڈیال سٹی، ٹھارا اور کٹھاڑ نا علاقہ۔ ادھر تساں ادھر پھرو، ادھر تساں ویو کری سکنے ہو تھلا رجولی نا۔ تے ادھر تساں ادھر پھری جاؤ، مہاڑے خیال ہے او پار سیاکھ ہے۔ شام نے ٹائم جا ویو ہے نا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اج لائٹاں اس طرح آن کونی ہوئیاں، اج ویسے مسئلہ کرنی پئی ہے بجلی، اگر لائٹاں ساریاں آن ہوئیاں ہونیاں سن تاں اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ سارے علاقے نا ویو کیتا، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ تو باقی جا تساں سسٹم رکھیا سی لاسٹ ملاقات آلا، اس طرح تو میں نا کیا ہی بات سی ہے، ہاں۔ کیونکہ اے جیا سسٹم کونی ہونا ہے۔ بس پتہ نہیں ملاقات ہونی، تے میں چلو ملاقات ہوئی جاؤ۔ کیونکہ یو کے سو عوام اچھنی ہے نا، انہاں نے نہ اچھنے نا پتہ لگنا ہے، نہ جانے نا پتہ لگنا ہے۔ ہاں۔ اتھے تساں پورے گاؤں کی سدیا، بلکہ باہروں وی لوک آئے سن۔ ہاں۔ اے ہے کہ ملاقات ہوئی گیا، پتہ وی نال لگی جانا فلانا بندہ آیا وا سی، نال ملاقات ہوئی گیا۔ ہاں نا، گل اے سی کہ نا اساں پتہ تے وچ وچ ملاقاتاں نہیں ہوئیاں سی نا۔ تے میں اس وجہ سے میں چلو مس ہوئی گئے بندے، ملاقات نہیں، انہاں کے ساریاں کی بلائی نہیں سا۔ تے اس وجہ سے ساریاں نال ملاقات ہوئی گئی۔ تو ماشاءاللہ ساڑی تساں نال ملاقات فرسٹ ٹائم ہی سی ہے۔ ہاں۔ ملی تو بہت ہی اچھا لگا۔ تو ویسے بھی اساں اتھا بڈار اگے اچھنے جانے رہے، اس ویلے ساڑا ٹور ہونا سی نیچے ٹھارا تے ٹھار۔ ٹھارا۔ تو اتھوں اساں لنگھی جانے ہونے ساں تو ماشاءاللہ اتھا نے کوٹھیاں چیک کرنے ہونے ساں، آخنے ساں کہ ماشاءاللہ علاقہ بھی بہت ہی پیارا ہے۔ اس بعد اتھا جڑے بنگلے بنتے ہیں او بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارے ہیں۔ اج اتھا نے لوکاں نال اساں ملاقات کیتی ہے تو ماشاءاللہ اتھا نے جڑے بندے ہیں او بھی بہت ہی پیارے۔ کل جاسو ہے؟ انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ، شکریہ۔ پھر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم۔ انشاءاللہ۔ ہن تیاری ہوئی گئی ہے ساری گھرا نی۔ ہن اساں گڈی چ بہنا تے جلساں گھر، کیونکہ ولاگ اگے کافی لمبا ہوئی گیا تے باقی رات بھی ہوئی گیا، اندھیرا بھی ہوئی گیا۔ انشاءاللہ اساں ملاقات ہوسی ایک نئے ولاگ وچ۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔